อย่างเกิดจากจิต ทุกอย่างเกิดจากความคิด ถ้าหยุดความคิดได้ ทุกอย่างก็ดับลงได้เหมือนกันทั้งเบิด อสังขตธรรมนี่ ธรรมก็คือทุกอย่างนั่นแหละ ทุกอย่างเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ถ้าเฮา จับจุดมันได้ว่า ถ้าเฮาบ่คิดบ่นึกในความอยากได้อยากเป็นอีหยังนี่ มันก็หยุดอยู่แค่นี้หนึ่ง และบ่ต้องไปตามหาว่าจิตแรกดั้งเดิมเป็นแบบใดแบบใดดอก มันหาบ่สุด หาบ่สุด เอาปัจจุบันนี่เลย พยายามควบคุมความคิด บ่ให้ความคิดนี่ออกหนีออกจากกาย นี่ เวทนา แล้วก็ความรู้สึกของตน ออกมาหยุดรับรู้ โดยเอาตัวกายนะเป็นเครื่องรองรับไว้ คำว่ารู้ รู้สึกตัว มันสิรู้อันอื่นก็ซ่าง บ่นำเข้ามาคิดนึกปรุงแต่งให้มันเป็นไป ตามที่ตัวเองให้มันเป็น ตามความรู้สึกเก่าๆ ความยึดเก่าๆ ความเห็นเก่า ๆ และเอาต้นมันโลดหนา อีหยังก็เลย เอาสาเหตุนี่มันโลด เอาเหตุมันโลดนี่ หยุดที่เหตุโลด เหตุภาเวปภาเวนี่โลด ทุกสิ่งทุกอย่าง สัตว์ทั้งหลายที่ร่วมกระทำมา หรือกรรมทั้งหลายที่ผ่านมา ล้วนแล้วออกจากความคิด ความคิดนี่ออกมาจากสัญญา แน่ คือบ่หยุด คิดนึกปรุงแต่ง ในเรื่องเก่าๆ นั่นแหละ เรียกว่า ถ้าเฮาควบคุมความคิดในปัจจุบันนี่ได้ ความคิดนี่ให้อยู่ไส ให้คิดถึงลม คิดถึงลมหายใจเข้าออก คิดถึงความรู้สึกในตัวเอง นิ่มนวลบนหน้าผาก บนหัว หรือปีติต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายเฮา และตลอดทั้ง ความรู้สึกอันใดหนึ่งในขณะที่ทำการทำงานให้อยู่ในกาย เฮารู้จักเหตุมันนะ จิตคิดนึกปรุงแต่งต่างๆ สารพัด ปรุงดี ปรุงเลว เพิ่นเลยเอิ้นว่า ปุญญาภิสังขาร คิดนึกไปในทางดี อปุญญาภิสังขาร คิดเป็นไปในทางที่บ่ดี ซังผู้นั้น ซังผู้นี้ เนยชาภิสังขาร ความเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองคิดถูก ทั้งคิดดีและคิดบ่ดี ความเข้าใจผิดคิดว่า นี่ แปลคุมใหญ่ไว้ให้ คำแปลนี่แปลคุมใหญ่ บ่ได้แปลไปเน้นว่า สู่อรูปภพแล้วเป็นนิพพาน เขาเจ้าก็บ่ผิดดอก แต่เฮาแปลคุมใหญ่ไว้ ทุกอย่างเกิดจากความคิดของเฮา ถ้าเฮาควบคุมความคิดของเฮา บ่ไปคิดถึงบุคคลนั้น คนที่รักมั่ง คนที่รู้จัก คนที่เกลียด สัตว์ที่เกลียด สัตว์ที่รักมั่ง ต้นไม้ ภูเขา สิ่งของ ดินฟ้าอากาศ เบิดทุกอย่าง เฮาบ่ไปคิดถึง แต่ว่าเฮากลับมาอยู่กับลม ทำความรู้สึกเย็น อยู่กับลมนี่มั่ง อยู่กับความรู้สึกในกายมั่ง ความรู้สึกที่ว่าเฮาต้องหาฐาน ฐานที่ตั้งแห่งจิต นั่นแหละ จังว่าทุกอย่างมันเกิดจากความคิด เว้าภาษาเฮาให้เข้าใจง่าย จิตกับผู้รู้ ผู้รู้กับจิตก็คือสิ่งเดียวกัน แต่ว่าในสิ่งที่รู้นั้น บ่อยากนึกคิดปรุงแต่งต่อไปอีก บ่ให้คิดปรุงแต่ง ก็เลยว่า ตัดมาตรงว่า เอารู้สึกตัวดีที่สุด รู้สึกตัว นี่ เน้นย้ำในหลักใหญ่มันเลย หม่องเกิดหม่องตายก็อยู่นำความคิดนี่แหละ เกิดแก่เจ็บตายก็อาศัยความคิดคิดไป ความคิดที่คิดก็อาศัยสัญญาคิด คิดถึงสัญญาก็คือความจำเรื่องบ้าน ความจำเรื่องรถ ความจำเรื่องคนที่รู้จัก ถ้าเฮาคิดไปแล้ว โอ้ เป็นอยู่จั่งใดน้อนะ ความรู้สึกของเฮาออกจากกายแล้ว บ่มีความรู้สึกอันเป็นอุเบกขาในกายแล้ว พุ้นไปมีความรู้สึกกังวล เป็นห่วงผู้นั้นผู้นี้ไปแล้ว คิดถึงคนที่บ่เคย คนที่เคย ทะเลาะเบาะแว้งผิดเถียงกัน ก็กังวลคือกัน กังวลอยากให้มันตาย สูนโมโหหึ่มๆ อยู่หั่น นั่นแหละ เกิดแล้ว ภพเกิดแล้ว อารมณ์ความรู้สึกเกิดคือภพ เพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกบ่พอใจไปอยู่นำเขา ความรู้สึกพอใจและบ่พอใจไปอยู่นำบุคคล สัตว์ สิ่งของ ดินฟ้าอากาศ วัตถุต่างๆ สารพัด นี่เอิ้นว่าธรรมทั้งเบิด ทั้งที่หยุดมันได้ก็คือ คิดถึงลมหายใจ คิดถึงความรู้สึก มารู้สึกตัวที่ลมหายใจ มารู้สึกตัวที่อุณาโลม มารู้สึกตัวในนิ่มๆ นวลๆ บนหัวมั่ง ผ่ากลางอกมั่ง นี่ หยุดอยู่หม่องนี้ ถ้าสิหยุดนะ นั่นแหละ ดับสัญญาก็ว่า ดับสัญญา คือบ่คิดถึงเรื่องเก่าๆ เอิ้นว่าดับสัญญา คำว่าสัญญา เวทยิตะ เวทยินี่หมายถึงเวทนานั่นเอง หมายถึงความรู้สึก นิโรธแปลว่าดับ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิบ่มีความรู้สึกกับเรื่องราวเก่าๆ สัญญาเก่าๆ ความจำเก่า ๆ เฮาก็ต้องบ่คิดในระหว่างนี้ เวทนาเลยเกิดบ่ได้ มันเลยดับ นะ เน้นย้ำเอาหม่องนี้โลด ที่เขาเจ้าฝึกหัดหลายแบบหลายวิธี 40 ทัศ 40 อย่าง กรรมฐาน 40 ทั้งเบิดนั่นก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทาง เป็นหนทาง เพื่อสิหาวิธีหยุดคิดหรือเห็นความคิดนั่นเอง นั่นแหละ เพื่อสิหาวิธีมัน แล้วก็เลยว่า ฝึกให้มันได้เบื้องต้นพื้นฐาน ให้มันมั่นคง ยืนก็ได้ นึกเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้น นึกถึงความรู้สึก บ่แม่นนึกคิดเอาเองว่าต้องเป็น คนที่เป็นแล้ว ฝึกเป็นแล้วนี่ ลมกับอุณาโลม ยืนก็ได้ นั่งก็ได้ นอนก็ได้ ยืนเดินนั่งนอน ตลอดทั้งการทำงาน ได้ทั้งเบิด อันที่สอง เมื่อวิตกวิจารหายไปแล้ว เหลือแต่ปีติ ยืนก็ได้ ยืน เดิน นั่ง นอน คล่องเบิดทุกแบบ เฮ็ดอยู่แค่นี้แหละ อันที่สาม มันสิขึ้นไปเอง ว่างก็ว่างเว้อ ไปเอาเองดอก อันที่สี่ ก็ขึ้นไปเอง แค่หนึ่งกับสองให้คล่องเถอะนา พื้นฐานแรก ถ้าคล่องพื้นฐานแรก อันที่สองก็มั่นคงไปเรื่อย สาม มั่นคงไปเรื่อยดอก จั่งว่าเน้นพื้นฐาน ถ้าพื้นฐานต่อไปแล้ว มันสิเข้าใจในตัวเองดอก จั่งว่า บ่ต้องไปถามหา จิตแรก ต้นแรก มันหาบ่เห็น เพราะว่ามันไกล มันเห็นไปเรื่อย แต่ว่าหาบ่เห็นว่าจิตแรกนะ ความหมายว่าหาบ่เห็นจิตแรก จักมันสิไปกำเนิดแต่ยามใด เพราะว่ามันสุดบ่เป็น เวลานี่ จนต้องเอิ้นว่าอสงไขย นับบ่ได้ หรือว่ามันไกลเกิน เห็นไปเรื่อย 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 แต่ว่าบ่เห็นจิตแรก แต่มันกำเนิดอยู่ไส เพิ่นจึงว่าหาต้นไม่ได้ แล้วก็หาปลายบ่มีอีก ให้หยุดอยู่เฉพาะปัจจุบันนี้เอง บ่ต้องไปอิหยังมากดอก สิ่งที่เพิ่นนำมาสอนน่ะ นิดหน่อยเอง แต่ว่าเป็นจุดให้ผ่านพ้นแห่งความทุกข์อันเกิดจากการเกิดได้เลย ตอนนี้เอาปัจจุบัน ถ้าอยากรู้จิตแรกในปัจจุบัน หรือจิตสุดท้ายในปัจจุบัน ว่ามันเกิดแบบใด เกิดเพราะว่าเจ้าคิดถึงคนผู้ใดผู้หนึ่ง เจ้าคิดถึงแล้วเจ้าก็มีความรู้สึกว่าอยากให้เขาเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ นั่นแหละ จิตสุดท้ายหรือจิตแรกก่อนเกิดก็ว่าไป ฟังให้ดี จิตสุดท้ายก่อนที่จะตายนี่ ตอนนี้มันบ่ทันได้ตาย บัดนี้ วิธีการเกิดของจิตแรกแห่งการเกิด คือคิดถึงคนผู้นั้น อาศัยคนผู้นั้น เป็นที่ตั้ง เป็นที่คิดถึงนั่นเอง อาศัยความอยากให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ ดังที่ตัวเองอยากให้เป็น อารมณ์มันเกิด นั่นแหละ มันเกิดแบบนั้น ถ้าบ่คิดถึงมันก็เอาหยังเกิดบ่ได้ เฮาก็เลยต้องมีเล่ห์เหลี่ยม กุศโลบายหลอกความคิด คือคิดอยู่กับลม เป็นพื้นฐานนะ นั่นแหละ คิดถึงทรัพย์สมบัติ ต้นไม้นำนา คิดถึงนา คิดถึงบ้าน คิดถึงรถ คิดถึงทรัพย์สินเงินทอง อันนั้นแหละ จิตแรกของการเกิดก็เลย มันอาศัยการคิดเชื่อมต่อในปัจจุบันนี้นะ ก่อนที่สิตายไปคิดถึงไผ นั่นแหละเป็นต้นเหตุแห่งการเกิด ที่เกิดที่จริงก็คือตัวเองได้คิดไปเอง มันดับสัญญาบ่ได้ ฝึกไปเถอะ จิตสลัดสัญญาหมู่นี้ ที่เขาเจ้าเว้ากัน เวลามันได้ตั้งมั่น มันมีกำลังของมันแล้ว มันเข้าไปสู่ความบ่คิดได้เลยนะ ก็เลยเอิ้นจิตรวมมั่ง จิตว่างมั่งก็ว่าไป มันเป็นชื่อมัน คิดบ่ออก เอาง่ายๆว่าคิดบ่ออก ขนาดชื่อคนที่เฮารู้จักกันต่อหน้าตรงๆหน้านี่ คิดชื่อบ่ออก แต่รู้อยู่ว่าเป็นไผ แต่ว่าคิดชื่อบ่ออกก็มี คิดเรื่องราวต่างๆบ่ออกก็มี ดับความคิด ก็ว่าไป นั่นแหละ ผู้ใดเคยเจอเหตุการณ์นี้ก็สิเข้าใจเองดอก เฮ็ดไป ก็เตือนอัน พวกอยู่อันเมืองนอก เดือนนี้เดือนใด มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา แต่ว่าเว้าให้ระวังภัยไว้ซื่อๆเด้ จริงบ่จริงบ่ทันได้ตัดสิน มันเกิดก่อน มิถุนาอาจสิมีระเบิดนิวเคลียร์นะ ภาวนาไว้ อาจจะเด้ แล้วแต่ไผแต่ลาว เชื่อบ่เชื่อก็ตาม อาจจะ ก็เลยว่าให้ทุกคนหาที่พึ่งทางใจไว้ ทรัพย์สมบัติพวกเจ้ามีมากเพียงใดก็ซ่าง มันบ่ซ่อยความเจ็บความป่วยความตายพวกเจ้าได้ดอก ตายคือเก่าหั่นน่ะ ภาวนาบ่แม่นภาวนาบ่ให้ตายเด้ ตายคือเก่า แต่ว่าตายในจิตสุดท้าย พวกเจ้าสิตายกับลมบ่ พวกเจ้าสิตายกับความนึกถึงพระพุทธเจ้าบ่ ทานบ่ หรือทรงฌานเจริญฌานพวกเจ้าอยู่บ่ ต่างหาก ก็บ่แน่ แต่ว่าบ่แน่ล่ะ เพราะสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือความบ่แน่นอน บ่แน่ มันอาจสามารถป้องกันกัมมันตรังสีต่างๆได้ ถ้าเข้าได้จริงๆก็ป้องกันได้นั่นแหละ ให้มันได้เถอะ บางคนถ้าเข้าบ่ทันได้เป็น ทรงบ่ทันได้เป็น ทรงฌานบ่ทันเป็น ก็ให้สวด นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา มันก็เป็นฌานอ่อนๆเหมือนกัน เบื้องต้น คือมันเพ่งอยู่ในคำบริกรรมอันนั้น คำสวดอันนั้น สวดเพื่อให้จิตรวม บ่ให้คิดมาก บ่ให้ฟุ้งซ่านนะ มีเจตนาแบบนั้น สวดแบบนั้น ป้องกันหรือบ่ป้องกันนั่นน่ะ มันยังเป็นของมันเอง ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ใจของพวกเจ้าเอง ว่าพวกเจ้ากำลังเพ่งเข้าไปอยู่ใน ความนอบน้อมพุทธเจ้าเด้ อยู่ในความนอบน้อม บ่ได้ว่าให้กันหรือบ่กัน ถ้ามันสิกัน มันก็กันของมันเอาเอง บ่ได้ไปใส่เจตนาในความอยาก ในความย้าน หวาดหวั่นคลานคลาม นะ ผู้ใดอัน พอมีอยู่มีกินแล้วก็กลับมา กลับบ้านเด้อ อิหยังสิสู้บ้านเกิดเจ้าของได้เด้อนะ สงคราม ประเทศไทยก็ได้รับผลนิดหน่อยนะ แต่ว่าพวกของเขานั่นน่ะ ลงจากลูกหนึ่งก็คือสิหยุดกัน ตายไปผู้ละครึ่งซะก่อน นั่นแหละ บ่ทันได้ว่าจริงหรือบ่จริง แต่ว่าเตือนไว้ มิถุนา เฮาบอกนี่บ่ มีนาเด้อ เขาสิซัดกันนะ นี่แหละมันสิเริ่มเป็นสองขั้วสามขั้ว แต่ว่าทันได้แม่นสงครามโลก เป็นสงครามใหญ่ซื่อๆ นะ สงครามโลกก็ โอ้ย ซัดไผซัดมันล่ะ มีระเบิดนิวเคลียร์ ทุกคนกดเบิดทุกลูก บางหม่องก็ เขาก็เฮ็ดพุ้นเมืองใต้ดินไว้พอแฮงล่ะ มีเมืองใต้ดิน มีกรองอากาศ มีน้ำ ปลูกพืชบางชนิดที่สามารถใหญ่ได้ เขาเฮ็ดไว้แล้วล่ะ แล้วพวกเฮาก็ส่ำนี้แหละ งุกๆ งักๆ ไปส่ำนี้แหละ เฮ็ดไปส่ำตาย เพราะว่าเฮาบ่ได้ย้านตาย พวกเฮาก็ได้ผลกระทบอยู่ คือประเทศเฮากระทบเดือนนี้แหละ เริ่มเรื่องน้ำมัน เริ่มเดินทางไปมาก็ยาก เพราะว่าเขาบ่ขายน้ำมันให้ นี่แหละ มิถุนา ให้ระวังเอาตอนเดือนมิถุนา มันบ่แม่นแค่นี้เด้ มันสิรวมกันเรื่อย รวมกันเรื่อยเด้ นั่นแหละ จักสิเกิดบ่เกิด พยายามสิป้องกันให้ได้ สิได้หรือบ่ได้ สิบอกว่าเกิดแน่ก็บ่แม่น บ่เกิดแน่ก็บ่แม่น ว่าเฮาก็หาวิธีของเฮาคือกัน แต่เฮ็ดได้ก็ได้ แต่เฮ็ดบ่ได้ก็แล้วแต่ แต่ประเทศไทยปลอดภัย ประเทศไทยปลอดภัย ฟังเบิ่งดีๆ พวกอยู่เมืองนอกนั่น พวกคนไทยนั่นแหละ โอ้ย มาหาตึกแหกินอยู่บ้านเลยนะ มันพออยู่พอกินบ่แฮงแล้ว ไผก็ดีเนาะ หนี้สินผู้ใดเบิดก็เบิดไป แม่นบ่เบิดก็มาพี้ซะก่อน มาสะสมธรรมะซะก่อนนะเว้ย จั่งตายเนาะ ตายคือเก่าหั่นแหละ แต่ว่าให้มันไปในทางที่เป็นสุคติกันเว้ย ไปภูมิเทวดา รุกขเทวดา ก็ยังไคเด้ อันนี้มันทั้งสูน ทั้งเครียด ทั้งแค้น ทั้งหนี้สินบ่ทันได้เบิด จักว่าล่ะ มันสิไปนรก นั่นแหละ สวดนะมัตถุพุทธานังเอาไว้ ให้มันเป็นประจำทุกมื้อ อย่างต่ำๆ ก่อน ที่สิไปทำงาน เอาแบบอันนกยูงนั่นแหละ กับก่อนที่สินอนหลับ บางคนก็ฟังเทศน์ไปพร้อม ให้มันหลับไปในเทศน์โลด หากมันตายบ่ฮู้เมื่อ เขาฟาดบึ้มลงตายบ่ฮู้เมื่อ ดีตอนบ่เจ็บ แต่จิตตอนนั้นไปนำธรรมแล้ว จักบ่ล่ะ บางคนก็ทรงฌาน เปิดธรรมะฟังพร้อม แล้วก็จับจุดอุณาโลมไปพร้อม บ่โดนดอก 5 นาทีมันก็ตัดหลับไปเองดอก หากเขายิงแล้วจรวดใส่หม่องหั่น ตายแบบบ่ฮู้เมื่อมันดีเด้ เนาะ บ่ได้เว้าเรื่องบ่ตายเด้ เว้าเรื่องตายคือเก่า แต่ระหว่างนั้นไปดีหรือไปบ่ดีนั่นแหละ คนบ่ค่อยเชื่อดอก เรื่องอันตายแล้วเกิดแบบใด สละร่างแบบใด เชื่อบ่เชื่อก็ซ่าง ยังมีความเชื่อว่าตายแล้วสิไปอยู่นำพระเจ้า นะ ก็ยังมีอยู่แหม ต่างประเทศว่าบ่เชื่อเรื่องนี้เรื่องนั้นก็ดี เรื่องศาสนาอื่นๆ ก็ดี ที่จริง มันเป็นธรรมะเสมอกัน คิดดี ตายในความคิดดีก็ไปทางดี ตายในความคิดเลวก็ไปทางเลว บ่เกี่ยวกับคำว่าศาสนาใด บ่มีศาสนาใดป้องกันตายได้ดอก ตายเสมอกัน แต่ทุกศาสนาก็เป็นธรรมเดียวกัน คนบ่รู้จักศาสนาเลยก็เป็นธรรมเดียวกัน สัตว์เดรัจฉาน ถ้ามันคิดถึงพระพุทธเจ้า มันก็ไปสวรรค์ได้คือกัน เนี่ย คนคิดถึงพระพุทธเจ้าก็ไปสวรรค์ได้คือกัน ภาวนาพุทโธตายไปจั่งซี้ก็ไปสวรรค์ได้ ทั้งหมาทั้งคนนั่นแหละ โฆสกเทพบุตรหมู่นั้น นั่นล่ะหมาล่ะอันนั้น นั่นแหละ มันไปจากหมาพวกนี้ หมาหลายตัวไปเป็นพรหมก็มีเลยล่ะ แล้วเฮาคนแท้ๆ มันสิไปไสเดี๋ยวนี้ นรกเด้ แต่ส่วนมากก็อยากไปจั่งซั้นอีหลี จั่งว่าอย่าประมาท พวกอันนั้นน่ะ ว่ามันขยายวงไปเรื่อย ขยายวงไปเรื่อยเด้ มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา นะ มันก็เริ่มแบ่งเป็นสองฝ่ายสามฝ่ายไปแล้ว นะ แต่ประเทศไทยปลอดภัย ฟังดีๆ เด้อ ประเทศไทยปลอดภัย ประเทศไทยเฮายังมีพระดี ผู้เพิ่นทรงศีลทรงธรรม ทรงวิหารสี่อยู่ มีเมตตากรุณามุทิตาอยู่ ยังมีพระอริยเจ้าผู้เพิ่นมีฤทธิ์มีเดช ปกป้องอยู่พอส่ำนี้แหละ บืนไปพอส่ำนี้แหละ บืนไปจนตายนั่นแหละ บืนไป ป้องกันไป ว่าผู้ใดนึกถึงธรรมให้ดีมากที่สุด ธรรมคืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ธรรมคือความบ่จีรังยั่งยืน ธรรมคือทุกคนเกิดมาตาย ธรรมคือถ้ายังไปคิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ อยากได้นั่นเป็นนี่ ก็คือไปเกิด บัดนี้คิดถึงสิ่งที่มันเฮ็ดให้จิตว่าง ลมหายใจ ทรงฌาน ฟังเทศน์ เฮ็ดมันหลับไป นั่นเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ แต่เตือนไว้ จะว่าเกิดก็บอกบ่ได้ จะว่าบ่เกิดก็บอกบ่ได้ เพราะว่าผู้เพิ่นมีบุญ ญาฤทธิ์ต่างๆ เพิ่นก็มีอยู่ เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่น เพิ่นก็ป้องกันโลกอยู่ นั่นแหละ พระสงฆ์เราจะปกป้องโลกหั่น แม่นความพุทธเจ้าไว้อยู่ดอก แต่สิได้หรือบ่ได้เพียงใดก็ขึ้นอยู่กับกรรมของผู้นั้นอีกล่ะ แล้วเพิ่นก็พยายามรวมกำลังกันอยู่หั่นแหละ ที่จริงเพิ่นบ่ได้อยากให้ เพิ่นบ่ได้แบ่งแยกศาสนาเด้ ผู้เพิ่นปฏิบัติธรรมจริงๆ แต่ว่าหั้นเว้าเรื่องศาสนา เป็นสมมุติมาเว้าซื่อๆ เพิ่นเว้าเรื่องธรรมะนะ ว่า